ခွန်နင်ꩻဖူးဝေးမွိုးဖါသီးဖိုင်ႏ ကားကအဝ်ႏမင်္ဂလာႏဒျာႏသွူသြ။ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻယိုအွောန်ႏအထျꩻတွော့ꩻ ပအိုဝ်ႏခမ်းသားသီး ကကျူံႏတလူႏလွေꩻဗာႏ အယပ်ꩻအခုဲင်ႏ အမော့အကျူံႏ သတင်ꩻအချက်အလက်ဖိုင်ႏယို နီသွဉ်းသီး အီႏဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏယင်း ပအိုဝ်ႏခမ်းသားသီးအတာႏ ပေါ့ဒ်ကတ်စ် အခြပ်ရဲဉ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ အခြပ်ရဲဉ်ႏကိုနဝ်ꩻ တဖော့ꩻနယ်တဝ်းအမင်း တဖော့ꩻနယ်တဝ်းရပ်ရာႏဒေႏသꩻ သေႏခေါင်းသေႏခꩻနဝ်ꩻမꩻ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻတာႏ အွဉ်ႏသꩻချက်ဆှုꩻ နာႏခံႏနွောင်ꩻဒျာႏနဝ်ꩻသွူသြ။ ဟန်ႏသနီꩻ ဖြဝ်ႏခမ်းအခေါင်နဝ်ꩻကို အထွာအကိုင်ႏ အခေအနီꩻ အဝ်ႏနယ်မိုက် ပအိုဝ်ႏဒေႏသꩻကို အထူးခြားအဝ်ႏနယ်မိုက် ခမ်းသားသီးဖိုင်ႏ ဖေႏကသေထွာ ဝေင်ꩻနယ်အလꩻ နီသွဉ်း ခွန်ႏကျော်ခမ်းတွမ်ႏ ခွေႏသွဉ်းမူႏ နာႏခံႏလွဉ်ꩻ အီႏဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏနဝ်ꩻသွူသြ။ နီသွဉ်းသီးကအီႏဒင်ႏနယ် အကျိုင်ႏခရာႏဖိုင်ႏယိုနဝ်ꩻ ကခမ်းသားဗာႏသား ခမ်းသားလိုꩻထုသီးတာႏအမင်းဒျာႏ သတင်ꩻအချက်အလက်ဖိုင်ႏတဲ့ အမင်းဒျာႏ ချက်ချက်ကျင်းကျင်းလဲင်းသွူမꩻ ဒင်ႏနယ်ဖေႏယင်း ပရိသတ်သီးနဝ်ꩻဒျာႏသွူသြ။ ဟန်ႏသနီꩻအရီးသွုဒ်အနီꩻ နီသွဉ်းသီးမုန်ႏဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏငါႏ ညောင်ရီဝေင်ꩻနယ်ကိုအခရာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ႏခမ်းအခေါင်နဝ်ꩻ ညောင်ရီဝေင်ꩻနယ်ကိုနဝ်ꩻ အတွင်ꩻယို ထွေꩻဗားဖိုင်ႏအာႏလွဉ်ꩻငါႏတွော့ꩻ တပတ်အတွင်ꩻကို ကခမ်းဗားထွေꩻဗားအဲင်ႏသားနဝ်ꩻ အဝ်ႏလဲင်းသွူ အဖြာ 20 ရပ်နဝ်ꩻသွူ။ ထွေꩻဗားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အဲင်ꩻကွိုတ်လိုꩻလုမ်ꩻတကာႏတဝ်း ထွေꩻအချက်ချက် အဝ်ႏအဲင်ႏချက်ငါႏဒျာႏတဝင်ႏတဲ့င် ထွေꩻဗားရောႏကာႏကူꩻရပ်မူးနဝ်ꩻ ကယိင်းဟဲလွဉ်ꩻ ကယိင်းပွားလွဉ်ꩻဗာႏအကျိုင်ႏ သေႏထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ပငိုꩻတွမ်ႏကိကျာယိုတဲ့င် ညောင်ရီဝေင်ꩻဒေႏသꩻခမ်းသားတဖြာနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻရိုꩻနယိုသွူနေ။ ယိုခါနဝ်ꩻ သမ်ꩻထွာ လိုꩻဗီႏကျိုင်ႏဗိုင်ꩻခင်ႏတွော့ꩻ သာႏအဝ်ႏနန်းဗာႏမွေးစွန် ထွေꩻဗားတဲ့ သမ်ꩻထွာတဗာႏလိုမ်းတမွေးတဝ်း ကခမ်းဗားထွေꩻဗားအဲင်ႏသားနဝ်ꩻ အဝ်ႏလဲင်းသွူ အဖြာ 20 ရပ်လဲင်း ကခမ်းဗားထွေꩻဗားအဲင်ႏသားရဟန်းနဝ်ꩻ လွေꩻဗာႏနမ်းပန်တသီႏယူင်ႏ ရဟန်းသားနဝ်ꩻ ထွေꩻဗားအဲင်ႏတွော့ꩻ ကလꩻဒါႏထဆာနဝ်ꩻ သမ်ꩻတန်တဲ့င် ပသာဖီဗာႏစွန် စဝ်စံထွန်းတသီႏယူင်ႏ တောင်ႏကီꩻကို။ ကရီးခင်ႏ ကအဝ်ႏလိုꩻလွင်ႏဒါႏထႃ ထွေꩻလွင်ႏဖိုင်ႏနဝ်ꩻ လိုꩻတဲ့ တအဲင်ႏဒါႏဖိုတဝ်း ကွဲးတွော့ꩻယိုခါနဝ်ꩻ ကောပ်ထွေꩻအချက်ချက် အဲင်ႏဝင်ႏထွူ လꩻလွဉ်ꩻပါထွေꩻဗားရောႏကာႏတွော့ꩻ လဲထုမ်ႏအဲင်ႏလွဉ်ꩻပါလဲင်းသွူ လိုꩻဖိုင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ကောပ်နဝ်ꩻမꩻ ဖူးဝေးမွိုးဖါအမြာႏသီးဖိုင်ႏအနီꩻ အတွင်ꩻယို ထွေꩻလိုꩻ ထွေꩻလွင်ႏ ထွေꩻဗားဖိုင်ႏ လိုင်ꩻအာငါႏတွော့ꩻ အလွေꩻအသင် အွဉ်ႏသတိꩻသော့ꩻဝင်ႏ မီႏဖေႏသတိꩻဗာငါႏနဲနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါ ချေꩻညောင်ရီꩻထျꩻတွမ်ႏ ဗော့ꩻရာႏခင်ႏလမ်းကိုလိုမ်းတကာႏတဝ်း အွဉ်ႏသွူမော့တော်ခင်ႏလမ်းကိုဖိုင်ႏတဲ့ ထွေꩻဖိုင်ႏအဝ်ႏအာႏလွဉ်ꩻတွော့ꩻ ကခမ်းဗားထွေꩻအဲင်ႏသားနဝ်ꩻ တချင်ချင်ထွာနံꩻစွန်အကျိုင်ႏ ဒေႏသꩻခမ်းသားဒေါ့ꩻနယ်ချက်အလꩻ သေႏထွာဗာႏသွူ။ ကရီးပတ်ခင်ႏကိုတဲ့ ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ကိုနဝ်ꩻ ကောပ်ခမ်းဗားထွေꩻဗားအဲင်ႏတွော့ꩻ ဒေႏသꩻခမ်းသားတဖြာ သီးဗာႏဖိုꩻကနဝ်ꩻသွူ။ ပငိုꩻတွမ်ႏထွေꩻဗားအဲင်ႏထွူ ကထွာလွဉ်ꩻဒါႏ သက်ꩻအန္တရာယ်ဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ကရီးတပတ်ခင်ႏကိုတဲ့ နီသွဉ်းသီးဒင်ႏနယ်ဖေႏလဲဉ်ႏနံꩻနံꩻတွော့ꩻ လိုꩻသေႏထွာလိုꩻလဲဉ်ႏဝင်ႏ နံꩻမဲမဲတယောင် ထွေꩻသီးအမျိုးနဝ်ꩻ ထွေꩻဗားမꩻတမွေးတဝ်း ထွေꩻလိုꩻဖိုင်ႏတဲ့ မီႏအဲင်ႏလဲင်းသွူလိုꩻနဝ်ꩻ လꩻနင်ဒါႏနံꩻနံꩻ ထွေꩻဗားရောႏကာႏ ထွေꩻသီးတငါဖိုင်ႏ အယိုင်ဖိုင်ႏ မီႏဗာႏခင်ႏလဲင်းသွူလိုꩻ မီႏဗာႏကင်ႏလဲင်းသွူလိုꩻသီးယိုင်ႏနဝ်ꩻ အမွောင်ꩻသွူတဗာႏ လွေꩻအွဉ်ႏနယ်သော့ꩻဝင်ႏ တသီႏယူင်ႏ တသီႏခန်းကို တသီႏရဲꩻကောက် ထွေꩻဗားရောႏကာႏအန္တရာယ်တဲ့ ချက်သော့ꩻဝင်ႏဖိုင်ႏ ရောႏကာႏငါႏမွဉ်ႏရွဉ်ႏ မီႏဒေါ့ꩻဖေႏထဲင်ငါႏနဲနဝ်ꩻသွူ။ မွေးခမ်းရွဉ်ႏ သက်ꩻနဝ်ꩻ အလိုꩻတအဲင်ႏတဝ်းတွော့ꩻ မီႏခမ်းဗာႏလဲဉ်ႏထွေꩻအဲင်ႏနဝ်ꩻ အခင်ႏတထွာ လိုꩻချက်ငါႏဝင်ႏတသီႏကကွဲင်ႏဖိုင်ႏသွူနေ။ ဝါတွင်ꩻခင်ႏအီႏတွိုဝ်ꩻသွူတဲင် ထွေꩻတဝင်ႏခင်ႏတွော့ꩻ ထွေꩻလွင်ႏဖိုင်ႏတဲ့ အီႏလိုꩻငါႏနဝ်ꩻမꩻ ပူꩻအဝ်ႏသားဖိုင်ႏ ကျွင်ႏသားပေဖိုင်ႏနဝ်ꩻ လိုꩻသတိငါႏဝင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ မွေးကျောင်းခမ်း မီႏရိုနဝ်ꩻ ညောင်ရီဝေင်ꩻနယ်ကို ဖူးဝေးမွိုးဖါအမြာႏသီးတာႏ မီႏဒေါ့ꩻနယ်ဖေႏယင်း အကျိုင်ႏခရာႏလင်ꩻ အဝ်ႏနံꩻကသွူနေ။ အကျိုင်ႏခရာႏတမုဲင်ႏအွင်ႏခမ်းရွဉ်ႏ။ ဖြဝ်ႏခမ်းအခေါင်နဝ်ꩻ ညောင်ရီဝေင်ꩻနယ်အခေါင်နဝ်ꩻဖေႏ ကချိုးရိုက်ဒါႏခေါ့ꩻခဲသားနဝ်ꩻ ကောပ်စွန်ချက်မါ တသီႏ ထအီႏမွိုးသီး မြန်မာ့ဩဘာ ကုမ္ပဏီကို ကထေဒါႏ ဟုန်းဟုန်းတောက်တန်ချစ် ပေါင်းသတ်ဆေးတဲ့င် ခေါ့ꩻခဲမွိုးဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အကိုက်ထိုလို ခေါ့ꩻခဲလာဖိုင်ႏတသီႏထွူ အမွိုးအသင်ထို နဝ်ꩻသားဖိုင်ႏထွာတွော့ꩻ ဒေႏသꩻခမ်းသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏကျူံႏတလူႏလောဝ်းဝင်ႏ အယပ်ꩻခုဲင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ အတွင်ꩻယို ပငိုꩻတွမ်ႏ ဒေႏသꩻခမ်းသား ချက်မါတသီႏတွော့ꩻ ခေါ့ꩻခဲမွိုးကိုက်ထွူ ကထိုင်ကိုက်ဗာႏလိုꩻ ကချိုးတသာဗာႏယင်း ခေါ့ꩻခဲသားတဲ့ အဝ်ႏအာမွေးစွန် လိုꩻမူႏလ့ꩻမဲငါႏ တေတော့လောင်းကိုဖိုင်ႏတဲ့ ဒင်ႏလွဉ်ꩻအာမွေးစွန်တွော့ꩻ ထီထွာ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ပငိုꩻတွမ်ႏကိကျာယိုတဲ့င် ကချက်ဖိုဒါႏ တသီႏဟုန်းဟုန်းတောက်တန်ချစ် ချိုးရိုက်ရေသားတဖြာနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻရိုꩻနယိုနဝ်ꩻသွူ။ ဟုန်းဟုန်းတောက် တသီႏချက်သီႏ ထအီႏမွိုးယိုနဝ်ꩻ မီႏချက်ရောႏတွမ်ႏ ပြိုင်ꩻမာဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ခေါ့ꩻခဲမွိုးသင်ဒါႏ တသီႏမီႏအာလန်တဲ့ ခေါ့ꩻခဲမွိုးသင်ဒါႏနဲနံꩻ နံꩻကသွုံႏကျင်ဒါႏ တသီႏတမုဲင်ႏတဲ့ အဝ်လိုꩻသွုံႏစစွုဗော့နဝ်ꩻ တသီႏကထန်တသာဖိုင်ႏနဝ်ꩻ သꩻချွဲတလꩻတဝ်း မီႏသွုံႏနဝ်ꩻ နံꩻသွုံႏခရမ်ꩻသားသွုံႏဒျာႏ စက်ထိုင်ငိုꩻ ခေါ့ꩻခဲခွိုင်ꩻငိုꩻတွမ်ႏ ဟမ်ꩻအော်ꩻစာငိုꩻဖိုင်ႏအာမီႏတဲ့ အဝ်သွုံႏအာလဲင်းသွူ။ ထေတသီႏကုမ္ပဏီသားအနီတဲ့ မီႏထေတသီႏတသာနဝ်ꩻ ကုမ္ပဏီဖေႏ အဝ်လိုꩻသွုံႏစမ်းရီရီထွူမး စလင်ဖေႏငါႏသွုံႏခရမ်ꩻသားထဲ မီႏစလဲင်းသွူတဲ့ ပငိုꩻတွမ်ႏတသီႏသွုံႏနယ်ဖိုင်ႏ ချက်ထအီႏမွိုးတာႏ သော့ꩻဗာႏ တသီႏချေꩻအာနဝ်ꩻသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ လင်ꩻကွင်ꩻ လိုꩻလင်ꩻမာန်နယ်ပါငါႏတဲ့ သွုံႏခရမ်ꩻသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ နယိုခါ ကောပ်တသီႏတသာတွော့ꩻ ဒေႏသꩻခမ်းသားနဝ်ꩻ ကျူံႏတလူႏဗာႏလိုင်း သွုံႏတဲင်ꩻမူးဖိုင်ႏတဲ့င် တသီႏကုမ္ပဏီဖေႏသားအနီ လိုꩻထူတာႏဝွန်ဖေႏငါႏအကျိုင်ႏ ရဟန်းသားနဝ်ꩻ အဝ်ႏကွိုက်ကို ဒေါ့ꩻရောင်ႏနဲနဝ်ꩻသွူ။ ချိုးရိုက်ရေသားနဝ်ꩻ ကောင်းဖြေꩻထူႏကားဗာႏနံꩻသွူ ခေါ့ꩻခဲခွိုင်ꩻဖိုင်ႏ ဟမ်ꩻအော်ꩻစာဖိုင်ႏ စက်သွုံႏနမန်ဖိုင်ႏ စစရရ ဖြေꩻထူႏကားဗာႏနဝ်ꩻမး အရင်ꩻတဲ့ လိုꩻအာဗာႏလဲင်းတဖေႏ ထိုင်တွို ချက်တသီႏခင်ႏနယိုခါနဝ်ꩻ သမ်ꩻကွိုင်ဗာႏတွမ်ႏတသီႏမာꩻတဲ့ ခေါ့ꩻခဲမွိုးဖိုင်ႏသီးထို ကိုက်ထိုဗာႏနယိုနဝ်ꩻ ကယိင်းကွိုင်ဗာႏမွေးစွန် သွုံႏတဲင်ꩻမူးဖိုင်ႏသွူနေ။ နဝ်ꩻမꩻ ချိုးရိုက်ရေသား ခမ်းသားမွိုးဖါသီးဖိုင်ႏအနီ ဖေႏကကွိုင်ဗာႏမွိုးတွမ်ႏ သွုံႏတဲင်ꩻမူးနဝ်ꩻ မီႏဖြေꩻထူႏတသီႏ မီႏချက်တသီႏနဝ်ꩻ အဝ်လိုꩻသင်ငါႏစဲင်ပက်ငါႏ တသီႏဖျဲန်နယ်ဖိုင်ႏ မီႏထွူ အဝ်လိုꩻသွုံႏဒျာႏ နီကဖြေꩻချက်ကဲင်ဒါႏတသီႏဖိုင်ႏ မီႏတမွေးတဝ်းလဲ့ မီႏဖြေꩻထူႏတသီႏတသာနဝ်ꩻ အဝ်လိုꩻချက်စမ်းရီးစထေ့ထွူ ပောထွာအခေနယ်ဖိုင်ႏထွူမး အဝ်လိုꩻသွုံႏငါႏဝင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ မွေး ခမ်းရွဉ်၊ ညောင်ရွီအခဝ်နဝ် ဒေသခမ်းသား ကကွိုင်တလူႏဗာႏ ဆဲတ်မာတသီး ဟုုင်ဟုုင်တွက်သားနဝ် အောဝ်ႏအာတန်နနီ ဆဲတ်တသီး ဟုုင်ဟုုင်တွက်ထွူ ခော့ခဲမွိုး တထွားတဝ်တမမုဲင်သားတဢဝ်ဒျာ ယဟန်နဝ်ရို ဆဲတ်တသီးခိင်း ဆဲတ်ပါမာအမွိုးနယ် သောအာမာတသီးနယ် မွေးတဝ်လဲ့ အပါဒျာ ခော့ခဲခရီးဖိုင်နယ်နဝ် လိုဆဲတ်ထွားပါနနီတဲ ကဒေါနဝ်စါသားတဢဝ်နဝ်သွေ့။ မွေး ကျော်ခမ်း၊ ကွပ်တသီးဟုုင်ဟုုင်တွက်တဢ ကယဲကိုက်ခဲဗာႏခရမ်သားတဢဝ် တထွားတဝ်တမမုဲင်သားတဢဝ်တဢ ကအီႏသူင်ႏဒျာ တသီးဟုုင်ဟုုင်တွက်သားအနီ မီးတသူင်ႏဗာႏဒိုနဝ် လိုရီးစဲင်စဲင်ငါ လိုသေ့လိုဒါသားထျာ ကဆဲတ်ထွူတသီးသားထျာ အကဵမ်ငၢမ်ဖိုင်သွေ့။ ခွန်ကျော်ခမ်းဟွိုင်း နီသွောန်းသီးကသေ့ထွား ကဒေါခြဲးဒါ ညောင်ရွီဝေင်နယ်ကိုအခရာနဝ် ဝင်အာပါစာလဲန်တဢ အွဉ်ထွူကတခွိုင်ယို ဆဲတ်တနံၤမဲ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထဲင်ယင်ႏနေ။ မွေး ခမ်းရွဉ်၊ ယိုတလဲင်နဝ် နီသွောန်းသီး ဒေါ့ꩻသွုပ်ငါလွေꩻလၢ် တွင်ကီဝေင်နယ်ကိုအခရာန့ၣ်။ တွင်ကီဝေင်နယ်ကိုအတွင်ယို ထူးခြားမွိုးတမုဲင်ဖိုင် အောဝ်ႏဟောင်း ကျော်ခမ်း၊ ခြဲးနယ်စံအလၢႆမိုဝ်း။ ဖြောက်ခမ်းအခဝ်နဝ် တွင်ကီဝေင်နယ် ယေပူၤတွမ် ဆင်ပင်ဒိုင်ခါကိုကအဝ်ဒျာ ကဝ်မရီကိုစက်ရုံနဝ် အလွိုင်းကိုက်ဖိုင်ထန်အာငါ ဒေသခမ်းသားဖိုင် မော့ဗာႏပါစွန် ခရူင်းသွဉ်ရေအယပ်ꩻခုဲင်ဖိုင်တဲင် ဒေသခမ်းသားဖိုင်နဝ် အွဉ်ဝင်လွိုင်သွဉ်ကန်းကွက် စက်ရုံနဝ်တဗာႏလဲ့ ကဝ်မရီကိုစက်ရုံနဝ် ဗာႏတဵုယိုခါ အဝေးတပန် ခွမ်မာဖိုင်သေကဒျာထမဖိုင်နဝ်သွေ့။ ပိုင်ဝွိုတွမ် ကဝ်မရီကိုစက်ရုံကိတ်စတဲ ဒေသခမ်းသားဖိုင်နဝ် အဝ်ဒေါနဲလန်ဒျာ နီသွောန်းသီးထျာ နီသွောန်းသီး ခမ်းသားငဝ် သတင်ꩻထန်အာတဲပါ ဒေသကိုကအဝ်ဒျာ သတင်ꩻမီဒီယာသားဖိုင်နဝ် အဝ်ဖော်ထန်နယ်ဖေဒျာ ဝဲတဢ တဝွန်အဝ်လိုတန်တွမ် စက်ရုံဖေ တဝွန်အဝ်သားဖိုင်နဝ် တအွဉ်ရေဖေတဝ် တဝွန်ထူမူ တဝွန်ခမ်းမူအကျိုင်ခရာဖိုင်တဲ တဒေါထန်တဝ်တမမုဲင်နဝ်သွေ့။ ကွပ်ကဝ်စက်ရုံကိုကထန်လန်ဒျာ အလွိုင်းကိုက်ဖိုင်တဢ ဒေသခမ်းသားဖိုင်နဝ် လိုပ်မာသွေ့ခရမ်ကိုမတမွိုးတဝ် အိုင်အဝ်ငါလမ်းကိုတဲ နွမ်ဗာႏဒျာတဢ စက်ရုံအလွိုင်းကိုက်နဝ် ဗာႏခုဲင်ပါမွိုးစွန် ဒေသခမ်းသား ခရူင်းသွဉ်ရေတွမ် ခွမ်မာချိုးရိုက်ထၢဖိုင်အကျိုင် သေထွာဗာႏနဝ်သွေ့။ ပိုင်ဝွိုတွမ် ကိတ်စယိုတဲင် နီသွောန်းသီး ခမ်းသားငဝ် သတင်ꩻထောက် ဒေါရီးဗာႏတွမ် ယေပူၤဒိုင်သားတဖြာနဝ် အရိုးနယိုသွေ့။ ဒေသခမ်းလိုထူသီးဖိုင် ကအဝ်ဝေဖန်ဒေါရောင်ငါသွေ့တဲ စက်ရုံနဝ် အဝေးတပန် ခွမ်မာကဒျာထမဖိုင် ခရီးထူဒေါရီးဖေ ဒေသခမ်းသားတဲတအဝ်တဝ် ယိုခါနဝ် သမ်ထွာ ခမ်းခါလာတဢ အလွိုင်းနဝ် အနွမ်ကိုက်သွဉ်မွိုးစွန် လွေမာထမသွေ့ခရမ်ကိုတဲ ဟဝ်ဟဝ်တမဗာႏဒုမ် နေဖူနဝ် အဝ်ပတ်ခါဗာႏသေ့သေ့ဒျာ ခွမ်လာဖိုင်။ ဒေသခမ်းသားဖိုင်နဝ် ကွပ်ကဝ်မရီကိုစက်ရုံထျာကထန်လန်ဒျာ အလွိုင်းဖိုင်တဢ ယိုင်တလူႏဗာႏလိုဝွင် သီးမူမဲဝီ ဖြော့ထါ သရာတဖိုင် သၣ်ထါတချဖိုင်အကျိုင် သေထွာဗာႏသွေ့။ လိုပေလိုဖြာဖိုင်တွမ် ရောဂါခမ်းကအဝ်ထွူသားဖိုင်နဝ် ကယိုင်ခမ်းဗာႏအာအကျိုင် သေထွာဗာႏသွေ့။ နဝ်လိုမ်တကာတဝ် စက်ရုံသွင်ထျာကအဝ်ဒျာ သွေ့ခရမ်ဖိုင်တွမ် ထီခရွင်ဖိုင်နဝ်တဲ ကွပ်စက်ရုံထျာကထန်လန်ဒျာ ဒါတုအလွိုင်းကိုက်ဖိုင်တဢ ဒေသခမ်းသားကချိုးရိုက်ခါဒျာ ထမူဖိုင်အလောင်းတဲ ဗာႏခုဲင်မူအဝ်နနီ ထပ်ပေဖိုင်တဲ တင်သီးပါနေစွန်နဝ်သွေ့။ ဒေသခမ်းသား ခရူင်းသွဉ်ရေတငါတဲ တအွဉ်ရေဖေနင်တဝ် စက်ရုံနယိုနဝ် သမ်အာနာ စဲမန်အစူရာစူချလ ခရူင်းသွဉ်ရေထန်အာတွမ် ဆင်ရာ တဝွန်အဝ်သားဖိုင်နဝ် လင်ကွင် ဒိုထောင်ထွားစက်သေ့ဖေငါလဲန်အကျိုင် ဒေသခမ်းသားဖိုင်နဝ် ကွီကောဒေါခါနဲနဝ်သွေ့။ ယေပူၤတွမ် ဆင်ပင်ဒိုင်ခါကိုကအဝ်ဒျာ ကဝ်မရီကိုစက်ရုံနဝ် တဲစစွန် 2026 ဗာႏနင် နင်နွေစခေင်ကိုကာ ဗွင်စစက်ရုံ ခွမ်မာစထမဖိုင်ထွူ ဒေသခမ်းသားဒေါနဲခဲကအလ စက်ရုံနဝ်တဗာႏနဝ် ခွမ်မာထီဟွမ် ယေမွေးစက်ရုံအကျိုင် သေထွာဗာႏသွေ့။ ရို့ကီစွန် ထီဟွမ်စက်ရုံလဲ့ ပိုတမုဲင် အလွိုင်းကိုက်ဖိုင် ထန်သွဉ်ငါနယိုနဝ် ဒေသခမ်းသားဖိုင်တဲ ယူတဖြောင်လတဝ် စက်ရုံကိုကထန်ဒျာ အလွိုင်းဖိုင်နဝ် လင်နွမ်ပါတဵုစွန် လောက်ကျောက်ဝေင်နယ် အကူဖေဒေသကိုအကျိုင် သေထွာဗာႏသွေ့။ မွေး ကျော်ခမ်း၊ ဒေသခမ်းသားဖိုင်နဝ် လဒျာအစွဲကမ်းဖိုင်ဟွင်ယူနဲနဝ်တဲင် လိုမူလ့င်မဲငါကထွာဒျာ တီးတောကိုဖိုင်နဝ် ယဲခါမတ်တန် ခွန်ထွမ်ရောင်လဝင်စက်ရုံဖိုင် ကအဝ်မငါလဲန်သွေ့နယိုတဲ ဆင်ရာတဝွန်အဝ်သားဖိုင်နဝ် တသေ့ဒိုၼ်းဒျာဟွင် မွေးတဝ်လဲ့ မီးပေစက်ရုံနဝ် ဗာႏခုဲင်ပါဝေးသီးနမ်အကျိုးစီးပွားတဢ အိုင်တေဒျာထါဖိုင်ဟွင်ကရိုနဝ် မီးသေ့စံငါနဝ်။ ယိုခါနဝ် သမ်အိုင်အဝ်ဗာႏဒျာ အာနာရှင်စၢင်စူချလတဢ ဒေသခမ်းသား လေ့ဆန်ဝေဖန်စက်ရုံနယိုနဝ် အဝ်နန်ဗာႏဒျာနနီ ဝေးသီးတာလိုမ်းဗိန်ရေဖိုင်။ မွေး ခမ်းရွဉ်၊ ယိုခါနဝ် ရွဉ်အာနင်ဥပဒေခေတ်ဒျာတဢ ရွဉ်ရေတောင်ရေအချောင်းတပျီးတဝ် လိုပ်လဲမခရမ်သားအတာနဝ် အဝ်ခရင်ဗော်ငဝ်လိုမ်း ကွီကောဒေါခရင်ဗာႏလိုမ်း ဝင်တအွဉ်ရေဖေတဝ် ကွပ်နဝ်မ တဝွန်အဝ်လိုတန်ဖိုင် တခွမ်မာထူရေဖေဒိုၼ်းခေင်တွင် ဒေသခမ်းသားဖိုင်တဲနဝ် ကအုံအဝ်လွေဆဲင်ဗော်ဒျာ စက်ရုံထျာသားဖိုင်တဲနဝ် နမ်ခရူင်းသွဉ်ရေတာ ပတ်ခါပါသွဲဝင် ဖြောင်ပတ်ဟဲ မတ်ဖိုင်အကျိုင် မီးဖေသတိဒေါ်ပါငါနဲနဝ်သွေ့။ နင်ႏခမ်းလွောန်ဝေး နီသွောန်းသီးကသေ့ထွားကဒေါ့ꩻခြဲးဒါ ကဝ်မရီကို စက်ရုံအခရာနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထွူကတခွိုင်ယို ဆယ်တနံၤမဲ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထဲင်ယင်ႏနေ။ မွေး ခွန်ကျော်ခမ်း၊ ယိုတလဲင်နဝ်ꩻ နီသွောန်းသီး ဒေါ့ꩻသွုပ်ငါလွေꩻလိုင် အသွင်ယို ဆျာႏဒီႏငိုအထင်လန်အာႏယင်ႏတွော့ꩻ ဖြေအမ်ႏသား မော့ပါ အယပ်ꩻခုဲင်ႏအကျုံႏခရာန့ၣ်။ နယ်ႏရိုး ဆျာႏဒီႏတဖြုံႏယိုခါ အငိုꩻအောဝ်ႏလဲန်းခွိုင်မွဲင်ႏအွန်ႏခမ်းလွောန် ပို့တမုဲင် ဆျာႏဒီႏငိုဖုံႏ ထင်လန်စွော့ꩻဗာႏထန်းနဝ်ꩻတဲ့ ခြဲးနယ်ပါအလ မွေး။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻကိုꩻ ဆဲင်ႏကိုꩻယဟန်ႏနဝ်ꩻ ဆျာဒီႏအဖြုံႏ 10 ယို အောဝ်ႏစစလဲန်းအငိုꩻ 5500 ဘီတွမ်ႏ 7000 ဘီခါနဝ်ꩻသွူ။ နေင်ႏကရီပတ်ခိင်ကိုꩻနဝ်ꩻ ဆျာဒီႏ 10 အငိုꩻအောဝ်ႏကို 4000၊ 4500 ကိုလိုမ်း ယိုခါနဝ်ꩻ အငိုꩻနဝ်ꩻတလꩻဒုမ် ဆျာဒီႏ အဖြုံႏပေႏတန်းအလၢက်အငိုꩻတဲ့ ကွာႏနေနေကနဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်ꩻနဝ်ꩻမး ကဖြေအမ်ႏဒါ ဆျာဒီႏ ဒေသခမ်းသားဖုံႏတွမ်ႏ အခီခမ်းအရန်းလိုꩻဖုံႏအတာနဝ်ꩻ ထွာအီဗာႏမွေးအယပ်ꩻခုဲင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ပငိုꩻတွမ်ႏကိကျာယိုတဲင် တောင်ႏကီꩻဒေသခမ်းအမူႏတဖြာနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻရိုꩻနုဲင်းယိုနဝ်ꩻသွူ။ မင်းလွေးကြိုက်ချစ် ဆျာဒီႏနဝ်ꩻ ဖြေစင်ပါမလာ ယိုခါ အငိုꩻသမ်ထင်လန်တဲ့ အမ်ႏရှေ့ꩻရေဗာႏနေဒျာ လမ်းနဝ်ꩻဟိုင်ꩻစူကို လိုꩻမင်းအောဝ်ႏအာထဲင်နဝ်ꩻ အမ်ႏအောဝ်ႏစရေပ်တဲ့ ကယင်ꩻလိုꩻအာဗာႏမွေးစွန်။ ဆျာဒီႏအခန်ကထင်လန်ဗာႏတာနုဲင်းယိုနဝ်ꩻ ကလုဒါဆျာ ထမာအကို အထဲကလိုꩻအပ်ဒါ ဆျာချာ တသီးကာကွယ် ဆျာအတာတသီးအာဖုံႏနဝ်ꩻ အောဝ်ႏခမ်းထန်း ခဲခမ်းဖဲ သမ်ဒင်သွင်လန်ဗာႏနေဒျာတဲင် ယိုခါ ခဲခမ်းဖဲနဝ်ꩻ ထီသမ်တန်တဖဲ တခရိုခဲခမ်းဖဲမးတမွေးတဝ်း ခမ်းထန်းကုန်တခရိုကားကအဝ်ႏ သင်အာဏာ စဲ့မန်းအစိုးရတပ်စွဲ သမ်ဖေဒင်သွင်သွော့တဝ်း မင်းမော့ဒင်သွင်လန်နဝ်ꩻ လိုꩻတဲ့ထူႏရေ တခရိုတဲ့ သင်ထူႏဒျာနဝ်ꩻမး ဆျာဒီႏငိုꩻဖုံႏ ထင်လန်ဗာႏအကျုံႏ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာတဝ်း ခမ်းခါလာခီမင်းတဲ့ ကလုဒါဆျာခြမ်းကိုနဝ်ꩻ သွင်အာလန်ပါဗာႏ မေးသွဲဖုံႏတဲ့ တွမ်ႏရိုꩻမွဉ်ဆျာဒီႏ ဆျာနမ်းဖုံႏတဲ့ အငိုꩻထင်လန်နနွဲနဝ်ꩻသွူ။ ဆျာချာတွမ်ႏ လုဆျာတာကလိုꩻအပ်ဒါ ကုန်တခရိုအလင်လင်ဖုံႏယို ဒေသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ အောဝ်ႏနန်းဗာႏဒျာ အငိုꩻထင်လန်သမ်ယင် ဝေးသီး အငိုꩻမင်းထင်တဲ့ ဆျာဒီႏဖုံႏနဝ်ꩻ အငိုꩻအီထင်လန်ထဲင်ယင်ဒါနေနေနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻ ကွပ်ꩻစွန် လုဆျာ ထမာတာကလိုꩻအပ်ဒါ ကုန်တခရိုဖုံႏနဝ်ꩻ အငိုꩻထင်လန်ထဲင် နေင်ႏကရီထွူ အရင်တဲ့ လိုꩻအာပိုဗာႏနဝ်ꩻမး လိုꩻကခုမ်မာဒါ လုဆျာ ထမာသားတဲ့ မော့လဝင်အယပ်ꩻခုဲင်ႏ ကခုမ်မာသားတဲ့ သေလန်လဲန်းနဝ်ꩻသွူ။ မွေးခမ်းလွောန် တွို့ꩻဒျာ ဒေသခမ်းလိုပ်ꩻလိုင်းမာခြမ်းသားကဆိုရိုက်ဒါ ဖဒီထရာဖုံႏနဝ်ꩻ အငိုꩻတထင်တဝ်း အောဝ်ႏစွန်အလင်လိုမ်း တွို့ꩻဒျာ ဖြေထူႏဝင်တခရိုအလင်ဖုံႏနဝ်ꩻ တနီꩻထွူတနီꩻ အောဝ်ႏစွန်အငိုꩻထင်လိုမ်း နဝ်ꩻသနဲကျော်ခမ်း။ နုဲင်းယိုခါ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်ကိုꩻကထန်းဒါ ဟန်လွို့ဗွာနဝ်ꩻတဲ့ တစွဲမာအငိုꩻလက 700 ဘီလိုမ်း ဖြေထူႏသားတဲ့ အောဝ်ႏသေလန်တဖဲတဲင် ယိုခါ အငိုꩻသမ်အောဝ်ႏလင်ဒျာတိတိကတဲ့ ဆိုရိုက်ရေသားနဝ်ꩻ အောဝ်ႏကျုံႏဗာႏတွမ်ႏ သွမ်တိုင်မူနဝ်ꩻသွူ။ ပငိုꩻတွမ်ႏကိကျာယိုတဲင် ရေငန်ဝေင်ꩻနယ်ႏကိုꩻ ကဆိုရိုက်ဒါ ဟန်လွို့ဗွာသားတဖြာနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻရိုꩻနုဲင်းယိုသနဲ။ ထွူဟန်လွို့ဗွာတဲ့ တဒုင်လိုမ်း မော့ရောင်ဗာႏလဲန်းသွမ်တိုင်မူ နမ်းအာခါတဲ့ အောဝ်ႏသွမ်ဒျာ အငိုꩻမင်းလင်တစွူဒျာနဝ်ꩻ အငမ်းပါဗာႏစွန် သွမ်တိုင်ဗာႏ ကားခါနဝ်ꩻမး တလွေꩻစာထွာဒုမ်။ ဟန်လွို့ဗွာငိုꩻ လင်တရထာနဝ်ꩻ လလဲန်းတလာဗောဗောလဲန်းနဝ်ꩻသွူ။ ဇွန်လာအစကိုꩻနဝ်ꩻ ဟန်လွို့ဗွာတအိတ်အောဝ်ႏ 10000 တွမ်ႏ 20000 ဘီခါထွူ ယိုခါနဝ်ꩻ ဟန်လွို့ဗွာတအိတ်ယို အောဝ်ႏက 5000 ဘီရပ်လိုမ်းနဝ်ꩻသွူ။ ကရီခိင်နဝ်ꩻ ဟန်လွို့ဗွာတစွဲယို အငိုꩻအောဝ်ႏ 1000 ဘီရပ်ထွူ ယိုခါနဝ်ꩻ ဟန်လွို့ဗွာတစွဲယို လက 700 ဘီလိုမ်းတဲင် ကထွာဆိုရိုက်ရေသားတာ အောဝ်ႏကျုံႏဗာႏမွေးစွန်အယပ်ꩻခုဲင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ခွန်ကျော်ခမ်းဟွေး နီသွောန်းသီးကသေ့ထွားကဒေါ့ꩻခြဲးဒါ ကုန်ခန်အခေနေနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထွူကတခွိုင်ယို ချာတနီꩻမဲ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထဲင်ယင်ႏနေ။ မွေးခမ်းလွောန် ယိုတလဲင်နဝ်ꩻ နီသွောန်းသီးဒေါ့ꩻသွုပ်ငါလွေးလိုင် အွဉ်ႏရေအစုသားခါ မင်းကတန်ဒါ တအာင်းခမ်းရင်ခုမ်စူခြိုင်းတပ်စွဲ TNLA နဝ်ꩻ မဟာနီꩻ လင်မော့ခွဲတွမ်ႏစဲ့မန်းစွဲ နေပြည်တော်ကိုꩻအခရာနဲ။ တအာင်းတပ် TNLA တွမ်ႏ စဲ့မန်းတပ်စွဲသီး မော့ခွဲဝင်းနဝ်ꩻ ထူႏချာမူတမိုင်ဖုံႏအောဝ်ႏဟောင်းကျော်ခမ်း ခြဲးနေစံအလမွေး။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်ထင်ကိုꩻ တဲစစွန် စဲ့မန်းသင်ထူႏခမ်းထီအာဏာ 2021 ဗာႏနေင်ႏခိင်ကါ အွဉ်ႏရေတပ်စွဲသားအနီꩻ ကအဝ်ႏရိုက်တသွူဒါ တအာင်းတပ် TNLA နဝ်ꩻ မဟာနီꩻ ဇူလိုင်လာ 19 နီꩻကိုꩻ တွမ်ႏစဲ့မန်းတပ်စွဲ မော့ခွဲအုံကုမ်လဲန်းဝင်း နေပြည်တော်ကိုꩻနဝ်ꩻသွူ။ 2023၊ 2024 ဗာႏနေင်ႏခိင်ကိုꩻ တအာင်းတပ်စွဲတဲပါ မီးနောင်မဟာမိတ်သွံစွဲကထွာဒါ ရခိုင်တပ်စွဲ AA တွမ်ႏ ကိုးကန့်တပ်စွဲဖုံႏနဝ်ꩻ ဆွုံစူဝင်းထွူ ဖော်လွေး 1027 ပင်ဆင်စဲ့ရေတဲ့ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်ထင်ကိုꩻ သင်ထူႏလအာမွေးစွန် စဲ့မန်းတပ်စခန်းဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ တအာင်းတပ်စွဲတွမ်ႏ ကိုးကန့်တပ်စွဲနဝ်ꩻတဲ့ ကွပ်ꩻခဲခမ်းအစိုးရ ဖေနုန်အာဖုံႏတဲ့ တွမ်ႏစဲ့မန်း မော့ခွဲအုံကုမ်လဲဝင်း ထူႏသေခါလဲ အတုအခါအန်ဆူရေ သဖော်ဘိုၼ်ခဲဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ အန်ဆူအတုအခါထွူတဲ့ တအာင်းတပ်တွမ်ႏ စဲ့မန်းတပ်စွဲနဝ်ꩻ ခဲခမ်းကူမင်းဝေင်ꩻကိုꩻ တချင်ချင် မော့ခွဲအုံကုမ်ဝင်း အုံကုမ်မူအရေဖုံႏအလ စဲ့မန်းဖဲကကွီခါဒါ တအာင်းတပ်သင်ချုပ်ခါ ဝေင်ꩻဖုံႏယဟန်ႏနဝ်ꩻတဲ့ ဖေအပ်ထိခါက စဲ့မန်းတပ်စွဲထျာနဝ်ꩻသွူ။ သင်အာဏာ စဲ့မန်းတပ်စွဲနဝ်ꩻ ရေမိုးလွေ ခမ်းကိုꩻအတုအခါ ဖေကယွမ်တဲင် မွူးနီꩻ 100 စီမံချက်အလ အဝ်ႏဖိတ်ဟဲခါ အွဉ်ႏရေတပ်စွဲသား အုံကုမ်ဆွေးနွေးဝင်း နိုင်ငံရေးပြဿနာဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့မန်းတပ်စွဲ ဖိတ်ဟဲမူအလ ယိုခါ တအာင်းတပ်စွဲနဝ်ꩻ ပထမသုတ်အလဲင် လင်မော့ခွဲလဲန်း စဲ့မန်း နေပြည်တော်ကိုꩻနဝ်ꩻသွူ။ ပငိုꩻတွမ်ႏကိကျာယိုတဲင် တအာင်းတပ်စွဲ ဒေါ့ꩻခွင်အဝ်ႏသား လွေးရေဦးနဝ်ꩻ အဒေါ့ꩻနုဲင်းယိုသွူ။ ဆွေးနွေးမှုယိုတဗာႏနဝ်ꩻတဲ့ ထူႏချာငါတဝ်းတမိုင် ထွာဒျာ မော့ခွဲအုံကုမ်ဝင်း ရိုꩻရိုꩻလိုမ်း အဘုံနုဲင်းဗော့ ကမော့ခွဲဒေါ့ꩻရီဝင်း ခဲခမ်းကူမင်းဝေင်ꩻကိုꩻနဝ်ꩻသနဲ။ ယိုတလဲင်နဝ်ꩻ လင်မော့ခွဲလိုင် နေပြည်တော်ကိုꩻ အုံကုမ်မှုအကိုꩻ ဆွေးနွေးဒေါ့ꩻရီလဝင်း အခရာတမိုင်ဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ကလွေꩻတုဒါ နေပြည်တော်ကိုꩻသား မင်းစံလန်မာအီႏသေထွာ တအာင်းတပ် ကမော့ꩻခွဲဒါႏ စဲ့ꩻမန်း နေပြည်တော်ကိုနဝ်ꩻ တအာင်းတပ် ဒုဗိုလ်ချုပ်တန် တားဂျုတ်ဂျား၊ ဗိုလ်ချုပ် တားပူးစားတောမ်ႏ ဗိုလ်ကုင်နဝ်သီး ထင်လင်းအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏသွူ။ ပိုမို့တောမ်ႏ စဲ့ꩻမန်းတောမ်ႏ တအာင်းတပ် မော့ꩻခွဲအုံကွမ်ဝင်ꩻ အခေနေဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ နီစွိုꩻတပ်ဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ ဗာႏတွိုႏယိုခါ ထေꩻပျန်ဒေါ့ꩻခါꩻဒွိုန်းတမုဲင်ꩻမုဲင်ꩻနဝ်ꩻသွူ။ လာကရီႏ ဇွန်လာခိန်ကိုနဝ်ꩻတဲ့ ဝတပ်စွိုꩻ UWSA တဲ့ပါ ဖြဝ်ꩻတပ်စွိုꩻ SSPP တောမ်ႏ မိုင်းလားတပ် NDAA တပ်စွိုꩻနဝ်ꩻ နေပြည်တော်ကို မော့ꩻခွဲအုံကွမ်ကနေနေ စဲ့ꩻမန်း ငြိမ်းချမ်းရေးအစွိုꩻသားနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻနဝ်ꩻ သိမ်းထူႏ ခမ်းထီအာဏာတွိုႏ ထင်မာꩻနွောင်ꩻ လိုꩻထုသမ္မတ ယိုခါနဝ်ꩻ ခမ်းအဒေါက်တာကို မဲ့ငါဖေႏကလေး ဖိတ်ဟဲယင်း ငြိမ်းချမ်းရေးဆွေးနွေးမှုဖုံႏနဝ်ꩻ ထွာဒျာႏကွ မဉ်ႏမာꩻယွမ်မာꩻကျမ်တရမ်ႏ တခါမူ ငြိမ်းချမ်းရေးဆွေးနွေးပွဲနဝ်ꩻ အတာႏသွါ ငြိမ်းချမ်းရေးတာႏ တထွာနွောင်ꩻတဝ်းအကျောင်ꩻ ဖက်ဒရယ်ဒီမိုကရေစီ ခမ်းခြွဉ်းဗူႏ ဖေႏကပေါ်ထန်ႏလတာႏ SCEF စွိုꩻနဝ်ꩻ ထေꩻပျန်ဒေါ့ꩻခါꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ရည်မှန်းချက်တပါတဝ်း မော့ꩻခွဲအုံကွမ်မှုဖုံႏအလောင်း ယွမ်အာမ်နွောင်ꩻတဝ်း၊ နိုင်ငံရေးအလ မော့ꩻခွဲအုံကွမ်မှုနဝ်ꩻ ဖက်ဒရယ်ဒီမိုကရေစီ ခမ်းခြွဉ်းဗူႏတာႏ လိုအပ်မွေးငါ ခမ်းထီရေးရာ ပြောင်းလဲမှုအတာႏတဲ့ ထွာအီႏတဖူတဗာႏအကျောင်ꩻ SCEF နဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ နေပြည်တော်ကို သိမ်းအာဏာ စဲ့ꩻမန်းအစိုးရ ကဖိတ်ဟဲဒါႏ ငြိမ်းချမ်းရေးအုံကွမ်မှုငဝ်းဝိုင်းနဝ်ꩻ အဝန်ရေးတပ်စွိုꩻသားခါꩻ ဝေဖန်ဒေါ့ꩻရောင်လိုꩻဝင်ꩻ အဝန်ရေးတပ်စွိုꩻသားဖုံႏတဲ့ စဲ့ꩻမန်းဖိတ်ဟဲမှုအလောင်း ကန့်ကွက်လွေꩻဆန်လိုꩻဝင်ꩻဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ မွေး ကျော်ခမ်း၊ ယိုခါနဝ်ꩻ အဝန်ရေးတပ်စွိုꩻသားခါꩻ မဉ်ႏကတန်ဖိုဒါႏ တအာင်းတပ်နဝ်ꩻ မော့ꩻခွဲအုံကွမ်စလဲဉ်း စဲ့ꩻမန်း နေပြည်တော်ကိုတဲ့ အခေနေဖုံႏ အီႏထွာလွဉ်ႏထဲင်ယင်းနုဲင်းမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ အီႏပေါ်ထွာဗာႏက စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻနဝ်ꩻ ခေတ်အဆက်ဆက် တောမ်ႏ ခုမ်စူခြိုင်း ခမ်းရင်ႏအစွိုꩻသားခါꩻ အဝ်ႏမာꩻဒျာႏ ခရိထူႏမှုတဲ့ ဝွေꩻသီးဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ အွန်ယာကိုင်ꩻရီး သေသေဒျာႏဝင်ꩻ သဘောပုံချက်ဖုံႏတဲ့ နဝ်ꩻမꩻ ဝွေꩻသီးကဖိတ်ဟဲဒါႏ ငြိမ်းချမ်းရေးအုံကွမ်မှုနဝ်ꩻ အဝန်ရေးတပ်စွိုꩻသားဖဲ့ꩻ ယွမ်အာမ်မှုတအဝ်ႏတဝ်းဒုမ်စနဲ။ မွေး ခမ်းရင်ႏ၊ နီသွောန်းသီး မန်းခမ်းကိုနဝ်ꩻ လိုꩻမျိုꩻပေါင်းတဲ့အာ ခုမ်စူခြိုင်းအစွိုꩻသားဖုံႏတဲ့အာငါတဲ့ ခမ်းကို စဲ့ꩻရေးပဋိပက္ခ တိုက်ပွဲဖုံႏနဝ်ꩻ ဗာႏတွိုႏယိုခါ တယဉ်ႏနွောင်ꩻဒွိုန်း ခမ်းသားလိုꩻထုဖုံႏတဲ့ အဝါအခါ ခေတ်အဆက်ဆက် ခံဗာႏဒျာႏ စဲ့ꩻဘေးစဲ့ꩻဒဏ် ရော့ꩻတဝ်းတဲ့ ခံဗာႏပါထဲင်ဝင်ꩻမꩻသီး ခေတ်ကိုက်စနစ်ကိုက် နုဲင်းယိုနဝ်ꩻ ခုးသုပ်တသာ လိုꩻပေဖုံႏ ဖေႏကမော့ꩻဗာႏထဲင်မွိုန်းနဝ်ꩻ မဉ်ႏအွောန်ႏထွိုငါလဲဉ်းအလဲင်ယိုနဝ်ꩻ နင်ခမ်းရင်ႏဟွေး နီသွောန်းသီး ကသေထွာကဒေါ့ꩻခြဲဒါႏ တအာင်းတပ်တောမ်ႏ စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻ မော့ꩻခွဲအုံကွမ်ဝင်ꩻအခေနေနဝ်ꩻ အွောန်ႏထွိုကတခိုင်းယို ဆယ်တနီꩻမဲ့ ဒေါ့ꩻစုပ်ထဲင်ယင်းနေ။ မွေး ခွန်ကျော်ခမ်း၊ ဆယ်တနီꩻမဲ့ ဒေါ့ꩻစုပ်ထဲင်ယင်း မဲ့ဒင်ႏနယ်ပါလိုင် ဝိုင်နယ်လင်ခရာဖုံႏ။ မီးလိုနဝ်ꩻ ယိုတပတ် ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏကို ခမ်းအီႏလော့ꩻတန်တမိုဒါႏထာꩻကရို ခမ်းရင်ႏ။ မွေး ကျော်ခမ်း၊ ခမ်းတလီꩻဝါဆာပညာဆိုင် ဦးဝင်းနိုင် ထေꩻပျန်ချက်အလ ခမ်းကအီႏလော့ꩻနွောင်ꩻဒါႏ ခရမ်းရောင်ဇုန်နဝ်ꩻ တဲ့စ ဇူလိုင်လာ 21 နီꩻ ဗာႏတွိုႏ ဇူလိုင်လာ 24 နီꩻကို ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏအခဝ်နဝ်တဲ့ပါ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏတဗာႏလွုံအကို ခမ်းအီႏလော့ꩻတန်တမိုဒါႏထာꩻတဲ့ အရူနဲနဝ်ꩻ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်ဒေသကို တဲက်ခိန်ခမ်းထီနဝ်ꩻ အီႏအဝ်ႏစွဉ် 160 မီလီမီတာကို ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်ကွဉ်ႏကိုနဝ်ꩻ အီႏအဝ်ႏနွောင်ꩻစွဉ် 250 မီလီမီတာကိုတဲ့ ယိုတပတ် ခမ်းလော့ꩻအာနဝ်ꩻ အဝ်ႏခရမ်းရောင်ဇုန်ကို အီႏတွိုႏနွောင်ꩻဒါႏ အနဲရောင်ဇုန်ကိုအကျောင်ꩻ ဦးဝင်းနိုင်နဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်နဝ်ꩻမꩻ တောင်ကီꩻ ကျိုင်းတုံ တဖူတန်ဖဲ့ꩻလောင်း ကအုံအဝ်ႏဗော့ꩻဒါႏ ကောင်းဆောင်ဒေသခမ်းသားဖုံႏအနေ တဲ့စစွဉ် ဇူလိုင်လာ 21 နီꩻ ဗာႏတွိုႏ ထာမ်စွဉ် ဇူလိုင်လာလို့ကို အွောန်ႏသတိဗာႏ တဖူကိုက်ပျၢင်မှု အန္တရာယ် ဟံႏပြိုပျၢင်မှုအန္တရာယ်တောမ်ႏ ထီတနဲင်အဝ်ႏကောင်းလောင်း ထုလင်တန်စောထာꩻ အန္တရာယ်ဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏသွူ။ မွေး ခမ်းရင်ႏ၊ ခမ်းတလီꩻဝါဆာပညာဆိုင်သားဖုံႏ ထေꩻပျန်ချက်အလ ယိုတပတ် ခမ်းနဝ်ꩻ အီႏလော့ꩻတရွာဒါႏထာꩻတဲ့ ကအုံအဝ်ႏဒါႏ ကောင်းဖုဲင်ဖဲ့ꩻ ဒေသခမ်းသားဖုံႏမꩻတမွေးတဝ်း ကအုံဗော့ꩻဒါႏ ထီခြောင်ထီနောင် ဒေသခမ်းသားဖုံႏတဲ့ ထီလွုံထီတန်မှုဘေး ကြုံနွောင်ꩻဒါႏတဲ့ လိုႏအွောန်ႏသတိငါဝင်ꩻဖုံႏနော်။ မွေး ကျော်ခမ်း၊ သဘာဝဘေးအန္တရာယ်ဖုံႏနဝ်ꩻ အီႏထွာနီꩻမုဲင်ꩻ အီႏထွာလွဉ်ႏအခိန်မုဲင်ꩻ သေသေချာချာ တသေထွာနွောင်ꩻတဝ်းတဲ့ ခလာကထွာ မဉ်ႏရဲကဝ်ခါရီဝင်ꩻဖုံႏနဝ်ꩻ ဟဝ်ငါစနဲ အအုံအအဝ်ႏ အလွေꩻအသဲင်ဖုံႏယဝ် ယိုခါနဝ်ꩻ ခမ်းခါခိန်က သတိနဝ်ꩻ တအဝ်ႏတဝ်းအလွို နီသွောန်းသီး ကဒေါ့ꩻခြဲဖေႏသတိဒါႏ ခမ်းတလီꩻဝါဆာအခေနေနဝ်ꩻ ပေါင်းစုံပစာလဲဉ်းတဲ့ ဟန်ႏနီꩻနဝ်ꩻ အွောန်ႏထွိုကတခိုင်းယို ဆယ်တနီꩻမဲ့ ဒေါ့ꩻစုပ်ထဲင်ယင်းနေ။ မွေး ခမ်းရင်ႏ။ ဝနခမ်းဖေႏဒါႏ ခမ်းသားသီးကားကအဝ်ႏ ဟိုင်ဟဝ်ကီးစတာငါသွူဩ။ နီဗွေသီး အမော့ꩻအကျောင်ꩻဖုံႏယို မဉ်ႏမဉ်ႏဖန်ဖြဲဒါႏနဝ်ꩻ လွုံပေႏရေးတာႏ နန်းခရာတလိုႏတဝ်း တဲမသလန်နေလိကတဲ့ လနွောင်ꩻဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဆယ်တနီꩻမဲ့ လွုံပေႏမူဩ နီသွောန်းသီး အီႏဒင်ႏနယ်ထဲင်ယင်း ဒေသခမ်းသီး နမ်မော့ꩻအခွဲအကျောင်ꩻဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။